Jall uka kullakwa irpaniwayapxañanakama, jall ukhamata jumanakasa taqpacha subcentrales, centrales agrarias, y akaxa ejecutivas provinciales purt'anipxamay sasinwa achikt'awayapxaraktam jilanaka, kullakanaka. Jall ukhamakiw munat markachirinaka, jichhüruxa ña makisa wakichäwimp chikañcht'asiskaraktana, akax ña mä qawqha k'atanakampix sarant'awayxarakiñäniw jistan ampi, mayni jilataruw katuqt'arakiñän, uka jilatax purt'aniway kawkhatsa ampi. Kamisaki, hermano, arunt'asiñäni, aski suma jayp'ukipanaya. Kamisaraki kullaka, ukhamaraki jilatanaka, Radio San Gabriel sarantayirinaka, mä jallallakipanaya. Ukhamaraki jallallt'atawa taqpacha 20 provincias, ukhamaraki aka Qullasuyu marka, kunalaykutixa, nayasti purt'antwa aka Centro de Educación Alternativa 26 de Mayo Chachakumani, uksa tuqita, provincia de Los Andes, municipio Batallas, uksa tuqit, khunu qullu irama, uksa tuqin jikxatasku centroxa, entonces, uksa tuqitsti, nayaxa qhanañcht'ir jutawayta, inscripción katuqataski, ¿no? Aka Centro de Educación Alternativa 26 de Mayo Chachakumani, uksansti mä convocatoria apst'apta, kunalaykutixa, Walik, ¿khitinakas purt'anipxañanakap uksa tuqir qillqant'asir, hermano? Uksarusti aka katuqataskiwa Centro de Educación Alternativa 26 de Mayo Chachakumani, ¿no? Formando técnicos bachilleres, recibe inscripciones este año 2024. Katuqataskiwa educación primaria, aprendizajes elementales, aprendizajes avanzados. Ukhamaraki educación secundaria, uksa tuqinsti aprendizajes aplicados, aprendizajes complementarios y aprendizajes especializados. Ukhamaraki educación técnica, tecnológica, uksa tuqinsti katuqataskiwa mecánica automotriz, confección textil, electricidad industrial y procurador legal en derecho, ukax machaq carreraraki, ¿no? Ukatsti nivel de acreditación, jupanakax yatiqt'apxaniwa, formación profesional, técnico básico, técnico auxiliar, técnico medio, uka pä marat mist'apxani. Requisitosti qhanañcht'atarakiwa, 15 años técnican katuqi, ¿no? Ukat 17 trak humanistican katuqarak 17 años, ¿no? Ukat fotocopia de carnet de identidad, fotocopia de cédula, fotocopia de certificado de nacimiento, libreta último curso aprobada, ukham, ¿no? Celular jawst'anipxarakispawa 72095413. Mayampi siñäni 72095413. Ay, uksa tuqir. Entonces, uksa tuqinsti qhanañcht'awayañäniwa, kawkïr jilanakatixa colegiot mistuwayxapxi por diferentes razones, ¿no? Trabajotas sarawapx, o si no, qullqi jan utxaspat, o si no, kawkïrinakas como taqi kasta apanukuwxaspa, por ejemplo, tercer secundaria, segundo secundaria, jay ukanakatakiw, ¿no? Ukax walja colegio uksan utjix, ¿no? Entonces, aka Ciudad de El Alto purt'anipxaspa, jupanakax tukt'ayxanix, ¿no? Kawkïrinakatix pusi mar phaltki ukax pä maranak tukt'ayxani, ¿no? Kawkïritakix pä mar phaltkixa, ukanakax mä maratrak. Entonces, kawkïr jilatanaka kullakanakatix nayra pachat, antes de 2009, 2008, 2007, 2006, ñan ukanakax jani sistema utjkänti, ukanakax todavía directamente pä maratak tukt'axaspa bachillerato, ay, uksa tuqir más que todo. Kunalaykutixa, porque jichhürun bachiller título walis necesariopunixi, jupanakax kunapachatix may khukix jaltastan, ukat qhanañcht'ir mayamp jutawayta, aka 15 de marzo kamakïxani, mä lay semanakamakïxani, ukat. Uka qhipata janiw yatkayätxa sapxasma, say ukat, anchitax nayamp mayamp jalaniwayta, ukhamaraki, taqpacha aka Ciudad de El Alto, La Paz trabajt'aptaxa, jumanakatakix sawa domingo especialmente, ¿no? Clase yatiqt'askan. Chachakumaniruxa 45 minutos, 1 hora, ay khukix minibusax, ¿no? Asfalto uxchixay ukat. Sawa domingo jumanakax yatiqt'apxät. Jan tiemponipuni ukax domingos asist'apxäta, semipresencial utjix, ¿no? Domingo, sapa domingo, ay ukham ukat este título de bachillernïxapxäta. Entonces, ay ukaru jalaniwayta, ukhamaraki machaq carreranaka akwastikuxa, ukirix pasañarakiwa akaxa, este, mecánico automotriz, kawkïr jilatanaka kullakan autonak apnaqt'añ yatipta, ukat este auto perdisxa, ukhamak tijt'awayxapta. Ukanak yaticht'asipki, ukhamarak electricidad industrial, aka luzanaka jiwt'a, kawkhansi hasta alta tensión, toda electricidad industrial, jach'a transformadornak arreglo, ay ukhamanak profesor sum yaticht'arakum, textil confección, ukhamaraki kawkïr Brasilanaka arka ukhan sart'awayapxta tawaqtan, jan tituloniki muyt'asipki uka akanakan. Jumanakax katuqt'asxapxät profesional técnico medio en textil confección, ay ukham, jumanakax trabajt'xapxäta, yäqata kawkïr empresanakan, say ukatakiw qhanañcht'ata, ukhamaraki procurador legal, si uka leynaka janwat askipuni jichhürun yatiñasataki utji wakisi, ¿no? Ley jan yatitan ukat, jani kamsañs awisax puytxtanti, ukhamaki ukat ukpinanakax yaticht'apxäxka, machaq carrera ukirix procurador técnico medio en procurador legal en derecho pä marat mist'arakin. Ay ukhamanakampiw qhanañcht'ir jutawayta, jilatanaka, kullakanaka, jan qhiparañäniti, aka inscripcionist'antasxan ukhakiw yatiraksniti, ukampiw acha arxat'awayä, aka ratuna, kullaka, entonces. Ukhamat jawillt'iri aprendizaje istanwa, jilanak kullakanak, khitinakas ukhamaxa jan tukt'ayawayapkta jumanakax yatiqäwinakama, bachiller mist'awayktana, jumanakaruw jawillt'apxaraktam, jumanakaxa tukt'ayapxam sasin jisaraktani. Qhipachanakax janirakis tukt'ayawaxtixa, pero líder ukhamarakitsa, sasin yaqhipanakas jan yatipxarakampi, pero mä requisito uk mayt'apxapiniw, bachilleramñampiniw, sapxi yaqhitakampi. Yaqhipachanaka, choferunakatak irnaqirtakisa, tienes que ser bachiller, sawayapxi yaqhipachakat. Wakisipiniw, jilanak kullakanaka, estudios ukanak tukt'ayapxañanakas. Nayrjapachanakaw hasta títulos saqatan, pero ichhapachanakasti, uka kunapachatix mä bachiller tukt'ayxta ukaxa, títulos luqt'at utjarak, Ministerio de Educación uksankirinakax churawayapxaraktam, ¿janicha, hermano Rodolfo? Ukhamax jawillt'awañan taqpach jilanak kullakanakaru, no importa la edad. Sí, edad janiw límite niki, 17 bachiller tuqit uksatx, ¿no? Entonces, alayaru. Alayaru, 17 años alayaru. Técnica kuta 15 años, uksaruraki mecánico, textil uksanakaru. Entonces, jawillt'awayawa aka comunidades, aka Suriquiña, Peñas, Toquilla, ukhamaraki Alto Peñas, uksat tuqinakat past'anipxam, ukhamaraki Chachacumani, Alto Cruzpampa purapurani, ukhamaraki Qillwani, Surap'ujru purapurani, Coroyo, ¿no? Y ukhamaraki Curpaputu, Casamaya, Cobani, ¿no? Pongonoyo, Payrumani, hasta Coromata Baja, Media, Alta, ukhamaraki Warina, uksanakat hasta Awicha, uksanakat taqiwjat purt'anipxama, katuqt'ataskiwa, entonces, inscripciones y gratuitamente, ukhamaraki profesores a nivel licenciatura normalista, ukhamaki yaticht'apxi, especialistas, profesores, ukhama yaticht'asipkaraki, entonces, equipamientos phuqhataraki, máquinas, over, recta, hasta collareta, ukhamaraki equipamiento utjarakiwa, hasta llaves, hasta arco, hasta escáner, ay, ¿no? Mecánica automotriztakix. Ukhamaraki electricidad trabajt'askaraki, entonces, juk'ampinaka uchas implementaski, machaq carrerakutakisti, chaxa, procurador legal en derecho, leyenak yatxatañakutakisti, ukhamaraki wakisataski, entonces, machaq centrochax akaxa, entonces, jiltañapa juk'ampi, uksa tuqinxa ukasapakiwa, utji wali, qhanaskarak uka Junuqullu, kayuta, Icha, hermano, kawkir teléfono celulares jawsant'anipxaspaña, qhipanak jiskt'asimunapxarak, ¿utjkiti, hermano? Sí, ukaxa 72095413, ¿no? Ya. Entonces, 72095413. Entonces, clasenakas pastasirakiwa viernes, sábado, domingo especialmente, ¿no? Ah, viernes, sábado, domingokit. ¿Janit lunesat vierneskamati? Janiw, janiw utjiti, porque colegio ukspaxa, kawkirnakatixa jani tukt'ayap, trabajap, jan tiempon, ukachaxa educación alternativa, la palabra misma dice alternativa, ¿no? Entonces, ukanakatakichaxa, entonces, ukata especialmente jupanakatakixa viernes, sábado y domingo. Juevesata qalltaraki ukaxa, mä carrera, mä kimsa carrera, ukax técnica, uksaki ukaxa. Humanística, netamente, uka bachillerakuxa viernes, sábado, domingopuni. Awi, qhipax albañilansa trabajo tan, ukaxa, las 12 sábados pagaski albañilarux, ukax domingo, hasta semipresencial, jan faltapax asist'aspay, ¿no? Semipresencial utjksixa, entonces, de todo mist'awaxaspa, bachiller mist'awaxaspa, ukhamaw qhanañcht'ata, kullaka, ukhamaraki jilatanaka, aksa radio tuqit taqinixa ist'apchix, aka Altopat mark intiruxa ist'chix, provincianakansa nayrjax, provinciak ist'irinchix, hasta aka nivel, hasta waynanakas, hasta aka nivel nacional, hasta internacionalaxa ist'chix, ukat janay aksar past'aniwayta. Walik, hermano, jawillt'atäpxta, qillqt'asipxam, viernes qillqt'asipxa, sábado, domingo qillqt'asipka, requisitonaksa apaniwayapxam, qhanañcht'apxam. Ay, ukhamaw, kullaka. Walik. Jallalla, jallallakipanay. Walik, hermano, jallallt'atata, walikpin ukhamat purt'aniwayta, muchísimas gracias, hermano, ukxaranakan purt'asinkakitaw sasmaw. Muchas gracias, hermano. Jilanak kullakanaka, ukhamat